Bosti la sob restaurant te ahi kena ase de. Etu chokri khan sabi, bishi sundor sundor chokri khan ase de. Etu moi la nyayong ase aru etu sis ase. Sob yate ahi kena ase de. Ahibo, ahibo. Apni khan ahibi to, live te ahi kena ase to aji first time. Ahibi, ahibi, live te ahibi. Etu ase de, Onari Bosti la handsome chokra. Live ot ase. Mo live te. Oh, live te kun ahi kena ase, ekbar hi comment dibi na. Aise, ekta aise. Comment koribi kun ase. Oh, charjon ase na? Comment, comment tu kena hoile? Ulai, ulai, ha? Ulai, ulai. Oh, ulale, ulale, ulale. James, hi, hi, hi. Aru ahibi, manu khan keneka ase? Hi, hello koribi. Oh, Akai vlog. Mai, mai, ngoya. Oh, mai, mai ase no? Bhal para ase. Hello, buddy. What's up? Bhal ase de, pura bhal ase. James 4189, bhal ase de, pura bhal ase. Aji to ami yate looking handsome. Oh, mo handsome ase niki? Aru ahibi, live te ahibi, yate chokri khan sob ase, etu saba khan ase yate. Aru yate sob manu khan yate ase de, aji to Oleng nimite party khabo restaurant te ahi kena ase. Comment koribi, comment koribi. Yes, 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 already, already. Oh, etu already ase, etu khan to. Oi to apuni bishi handsome ase. James, thank you de. Moi ke handsome koa nimite thank you. Ami etia ahise to, ami etia ahise to apuni. Etia comment koribi. Etia ahi kene yate ase ami khan. Comment koribi apni khan. Seven nine. Bikas. Welcome, support. Hoi, hoi, moi ke support kori na thakibi. Ase tinjon man. Olop bahar para jabo de. Manu khan kiman ase dekhabo. Ha? Bahar. Ha? Kiba? Bhat khabi niki etia? Monating beautiful chokri khan. Comment koribi guys, comment koribi. Kiba thakile to moi ke question koribo thakile to comment koribi, comment koribi. Oh, okay, aise to moi. Ya, ya, ya. Oh, Oleng mai hangsin. Oh, mai hangsin hapusi AK vlog. Oh, Akai vlog. Oleng mai hangsin hapusi. Bishi mangso khaise to Oleng te. Tai bishi, bishi mangso khaise de. Khaise na mangso khaise? Khaise, khaise. I love traditional dress of your, thank you, thank you, thank you. Etu traditional chokri la na, etu traditional dress sabi apni khan. Aru etu chokra la. Hello. An bhai, an bhai. Oh, Nyang, etia apuni I love traditional. Oh, thank you. Ki naam hoi? James. James 4189. Thank you so much. Thank you. Apuni khan comment koribi, Anya la dress tu keneka ase, outfit tu. Comment koribi, comment. Ha? Nine ta manu. মানুহ অহা দেখাই নাই যে। নগা মানুহ চাইছে নে নাই? চাইছে। এয়াৰড্ৰপ আছে নেকি? চা। এইটোৱে দুদিনতে আছে। ছেটিঙত আহিব ন? Welcome, awesome, awesome. Awesome. Awesome ase. Awesome ase. Oh, thank you, thank you, thank you. Hello kobi na. I am not here. Who? Who Akai? Kun ase Akai de? Akai. Jana ni? I am not. I am also from Dimapur. Oh, hi. Dimapur. এইটো জেমছে হয়। সিয়ে কৈ আছে যে অকল বেলেগ মানুহ কয়। লাৱাং নেকি? Khaule buina ase. মই লাইভ আজি প্ৰথম আহিছোঁ। আহি পাইছে আপুনি? এই, এই, তোৰ এইটো নগা মানুহ মানে তাত কন্যাক যে লাং দিনা, হয়? পটককৈ আহোঁতে যে 22টামান আহি গৈছিলে, পটককৈ 22টামান আহি গৈছিলে, আকৌ কমি গ'ল। বেছি নইজি হৈছে নাই, সেইটো কাৰণে হেৰি কৰিছে আমি। আঠটা, আঠটা। কমি গ'ল। এইটো দুটা লাইক দিছে ন? Aru kobi, kiba question thakile to Anya bi question la answer tu dibo aru moi bi dibo. Nai de. Ha? Nai de. Ha? De de. Eibilake. Eya, tinga. Kobi guys, comment koribi. Tai chokra tu keneka ase, ekbar comment koribi na. Ami to Nazira te ase, Nazira. Nazira town te ase to. Ei khel tu dekha de ebar, khel tu. Khel tu dekha de. Yate to IPL bi hoi kena ase de, IPL etu TV te sai kena ase. Happy Aoleng bhai, oh, Happy Aoleng, Happy Aoleng, Happy Aoleng de, morom pora, Happy Aoleng. Etu sabi, Mewang Vlogs bi yate ase de. Oi, ami khan yate ase de. Happy Aoleng, Happy Aoleng bhai, Happy Aoleng sobke, Happy Aoleng. Sobke support koribi. Support koribi de, children thai kora hai ase. Oh, rakhiba, live ot asu, olop pisot dim. Live ot asu. Olop pisot ke dim. Satta manu sai ase. Etia toh jaga toh change kuri kena ase de. Oh, pura. Oh, thank you, thank you. Question koribi, question answer dibo. Aru eikeita ki super chat ni? Eikeita super chat ni eikeita? Nohoi. Ha? Nohoi, okol eneke super chat thakibo lagisil. Tur tut ase super chat no? Your village, your village name? Monaiding, Monaiding Naga Gao ase. Village la naam tu na, Monaiding Bosti ase. Comment koribi, comment koribi, aru question hudhibi. Aji to time poa nimile na, live te ahi kena ase. Kiman manu khan moi ke comment koribo ase. Bhal hobi, bia hobi, moi ke ki kobole mon pora, ki kobole ase na, sob moi ke kobi. Kobi, kobi. Super chat. Oh, five jon. Oh, five jon aise na live te. Sabi kiman manu ase yate. Sob Naosi lan, Neya lan, sob ase de yate. In which district or town in the place located? District to na, Sibsagar district ase. Sibsagar district, Nazira pora na, Keleki le jaile to Keleki la bhitor te, Keleki napua age de, Monaiding Bosti laga ekta gate ase. Tate he dekhibo de. Or town in this place located, Sibsagar district in Nazira town. Okay, thank you. You're most welcome, Ang Nao. Hello, Ang Nao. Aru comment kuribi de, ki ki kobo ase aji to sob kuribi. Comment kuribi, comment kuribi. 10 jon manu sai ase. Kiman jon? Oh, 11, 11, 11 manu sai ase. Comment kuribi na. Okol saile to nohoi, olop kotha bi patibo na. Join kuri na, join kurile mon ja khan. Comment kuribi, comment. Oh, ako seven jon hoi jaise. 11 thaki kena seven hoi jaise. Vlogs to etia upload kuribo de, aji la. Naosi, Naoya, Lanyo, Ongwa, Mainang, Hawang, Singkumar. Hey, yo, thank you so much, Akai Vlog. Thank you so much. We the riders group in Mon district will try to celebrate next year only with you guys. Okay. Sure, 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 sure. Ahibi, ahibi. You will always welcome. 10 ta manu saise. Sibsagar district la kiba bi janibole mon thaka khan, please. Kobole paribo de. Anya la shorts eta bi di ase, etu bi apni khan sabi keneka ase, comment kuribi. Etu sabi, chokri khan bishi hahi kena ase de. Sorom pua chokri khan. Oh. Live hoi ase. 10 ta manu. Lastot postabo, postai thakakai postai kori nidibi. Hai kore, hai kore. আপুনি মুখটো ধুলে? এইটো চাইড, এইটো চাইড। পুৰা। বেছি নাই, অলপ হৈছে। অলপ, অলপ। Moi ke jana khan karone nai neki? Eneke jana manu kunba thakile to. Oi, Happy Aoleng Monyo. Happy Aoleng. Same to you. Kun hoi to? Phandon Konya. Eh, same to you. Aru live te manu khan ahibi. Oh, 12, 12, 12. Aru comment kuribi de. Aji live ahi kena ase. Kiman kotha kobo ase, mon pora sob. কি বিচাৰি ফোন কৰিলে যে? আপোনাক মই ফোন কৰিব ক'লো না। Comment kuribi. Borhia lagi ase. তোমাক কৈছিলো মই কৰিবৰ কাৰণে, মই নাথাকো আকৌ। মই তোমাক কৈছিলো নাই, ভিডিঅ' কৰি দিম, অলপ ফোন কৰি দিম, ভিডিঅ' কল কৰি দিম। চিমটো হয়, চিম মানে নহয়। নহয়, নহয়। চিম মানে ন? Comment kuribi, comment kuribi. Hello, apni khan saike Aoleng keneka jaise, ekbar janai dibi na. Ceasefire, ki bosti ase na? Monaiding Bosti ase to, moi khan to Sibsagar la. Same bosti ase. Moi la bhai ase tai to. Bhai, bhai. Moi to tai la dangor didi. Dangor didi. Lora na? Apni to ki bosti ase na, Phandon Konya? Phandon Konya, apni to. Ha? Ha? Message, message dise nai? Ulaise nai? Dimapur maleng nangge. Oh, Dimapur. Acha, acha, acha. Aoleng, Aoleng mo, mai mai matai bono. Man sing Aoleng mo, mai mai matai habe. Mai asi Aoleng mo. Tumar har Assam la, pura, wai, wai ke buja. Sei jeneka. Guys, chokri khan bishi reels bonai kena ase de. Reels sabi. চিঞৰ বাখৰ কৈছ ন তহঁতি? ঐ, ইমান চিঞৰ বাখৰ নকৰিবি। IPL sai kena ase de. Oh, IPL, IPL nohoi. Alag sai kena ase. Eitu nai de ne? Eitu Chinoy ghor seiphale. Comment koribi apuni khan morom pora. Super chat. Oh, super chat na. Top fans. I am Anyang. I am very happy to be here in the From Puja? Vlog to na, etiya to kiman baji kine ase? 7:55. 6:55. Oh, 6:55. Kot ase? 8 bajite vlogs to upload koribole ajila. Duta part te dibo vlogs to. Video to na beshi dighol hoi kine ase, eitu nile duta part, tinta part eneka te dibo vlogs to. To apuni khan vlogs te keneka ase comment koribi dei. 8 bajite ekta vlog upload koribo aji to. Hair to keneka ase comment koribi. Bhal ase na? Aru na, ahile dekham dei. Reels bonaise chokri khan. Hi kori dekha, tohoti hi kori dekha. Oi, e, Dhunu, hi, hi. Onyang etiya bohut dangor eta ahile dei. What dialect you guys use to interact, Konyak or Assamese? Sorry for asking many questions, but it's shocking to see Konyak people. We will use both Assamese and Konyak also in our place. We will talk in Konyak, and when we go out in town or somewhere, so we will use our Assamese dialect also. No need to say sorry, Miss Kisido Angnau. No need to say sorry. Kobo paru, apuni khan ki kole mon ase, sob kobo paru, aji sob koi diu. Aji ekdom mon pora kobi dei. Aoleang la naam de sob koi diu, moi khan Assam de kina thakise, ki karone thakise, sob koi diu dei. Thank you for asking. Aru question sudhibi, apuni khan keneka ase? Angnau. Angnau, moi to chutu hobo, hoileu Angnau kokai ase na. Angnau kokai keneka ase apuni? Khobor kobi apuni na. Live te ase. Olop pisote ke dim, rukhibo. Comment koribi, comment. Oh, man. Apuni beya pabo ni? Apuni mention koribo nai? Gaan kom na, jikunu eta gaan. Comment koribi aru, aru beshi deri to nathakibo moi live te. Etiya khana bi ahi kine ase na, khana bi khabo ase. Pura pet to pura phulai kine khabo ase aji to. To choli choli aru kobi aru 2-3 minutes live te thakibo, vlogs bi upload koribo lagibo na. To nimile aru kiba sudhibo thakile to sudhibi aru moi parile to live te ahibo aru. To aru kiba question thakile to sudhibi. Aru moi parile to Q&A vlogs eta bi loi anibo. To koribi apuni khan, ki mon ase kobi moike. Mane 95 number to kosun. Ro de, moi heri ase de, eitu gaan eta de na. Prothomte number kom, moi yate network paute di dim. Kun nai no? O, moi bhabisu, roba, ketiya photo tulile janu? Eku nai suna. Say hi. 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 Where are you from? Monaiting. Monaiting bosti la ase. Yes, yes, Sibsagar. Sibsagar district, yes. 12-ta potokke jai, akou 8-tat ahi jai, akou 7-tat ahi jai, akou 12-ta. Nohoi, ulai jai, akou join hoi jai. O. Akou mon jai sabo. Thank you. Thank you. Did you ever visit Sibsagar? Thank you, thank you. O, jam ro, eitu live to khotom kori lou, aru 2 minute ro. Nice. Happy Aoleang to you. Thank you, and same to you. Same to you dei. What? Aru kiba kobo thakile to kobi. Gaan eta nai, bhale ase de. Live te ahi ase pisote. Take care and keep uploading more video. Okay, okay. Apuni khan support kori thakibi, tetiya to pura video dibo. Daily parile to, daily to dibo naparibo, hoile bi dibo. Say something in Konyak dialogue. Konyak to kobo dei, mur to olop mistake hoi jai. Kun ase eitu? Nechok Konyak. Hello, Nechok Konyak, mai ngoi ya. Tuman nang buyo Konyak awa. Yasan yali menang. Oh, thank you. Thank you so much. Thank you. Mong mai bayo. Aman Konyak, yasan yali menang ki. Thank you. Mong mai bayo. Mong mai bay. Goi ase khali dei. Oh. Gaan ko na, oh. Gaan bisarise, apuni ko. You're most welcome. Hang hilang wala gyo sa ano mana. Oh, hi. Thank you for joining. Thank you. From Aboy town. Kamnyei, Kamnyei. From Aboy town. Oh. Do you know Nangni Mora? Do you know Nangni Mora? Yes, yes. Jani, jani, Naginimora. Naginimora ke jani, guys. Jai Shri Ram Bhagwan. It's that true. Oh. It's that true. Mana yasana di menang gosino. Noman videos are available. Available ase, Moila Vlogs te. Channel te jabi, available ase. Aji la vlog tu 8 PM te dibo. Olop bichi te. Hoi, hoi, hoi. Please come visit us on Monday. Kute ase? Naginimora. Please come visit us on Monday at public ground. Etu to naparibo neki mur karone? Oi to, parile to jabo, hoile bi iman paribo to koi dibo napare. Alag alag jaga te bi bahut jabo ase to. Yate bi program ase. Oi. Next year parile to jabo, guys. Bola ki lahe de. 13. Chapri. Moi ekta girl dekhabo de, tai to bishi sundor ase de, Monaiding la ekdom sundor chokri ekta ase de. Kun? Sabi de, guys, etu sabi de. Monaiding la ekdom sundor chokri ekta ase de, moi la anya ase de. Sabi. Tai kori bishi sundor ase de, guys, anya. Like a dog. Why? Why? কি কৰিছে? মোৰ কাণটো আপুনি কি? Like a dog. Mainang ke, mainang ke. Thank you. Well, wait. Comment কৰিবি আৰু কৰিবি। মন কৰা। নহয়, প্ৰিন্স হয়। Order tu down. 15, no, 15 manu sai ase de, 15 ta manu live te ase. Kiba question thakile to sudhibi de. Nai diya. You guys are awesome. Oh, thank you. Sorry. You guys are awesome. Aji to bishi bhagor lagi na ase to, guys, vlog bonai bonai kene pura bhagori jaise. Alsi type lagise to, guys. কোনোবাই যদি কিবা সুধিব বিচাৰে, সুধিব পাৰিব। এইটো ৰয়েল চেজ, এই মানুহটো সি নিজে, Happy Aoleang from N. সি নিজে কুকুৰ হয়। ৰিল বনাই আছে, চোৱা। সি দেখিছে নাই, সি আমাক ডগ কৈছে, সি নিজে ডগ হয়। Narrow minded people. You guys are awesome. এইটো কি হয়? এইটো বস্তু। এই তাৰ চেনেল হয় আকৌ, এইটো দেখিছ নাই? Oh, NCR. Oh, oh. Happy Aoleang de. Happy Aoleang. Hola. Hola, hola. লাইভত আছে। Mur to hair tu eneka thole to kene lagibo, guys? Chapri chapri lagibo to. Oh, thank you. This vlog is very good. Thank you. ছোৱালী নাই দিয়ে নে? তই ৰিপ্লাই নিদিবি তাক। আমি একো কোৱা, তাক জইন হ'বলৈ কৈছিলোঁ নি? আমি নাই কোৱা ন তাক জইন হ'বলৈ। সি নিজে জইন হৈছে আৰু সি নিজে কৈ আছে লাইভত। Om kala nango ata monglo monglo daudai la. ইয়াক আৰু একো ৰিপ্লাই নিদিবি। Okay. Nang kempo tok phai tok phai kan lak nang o ada kan lak. Nang o ata. Oh, guys, alsi lagi na ase de, etu nimite moila fave singer Hendo Konyak la gana gai na ase de. She is a rich man. Shyamoli Chetia, she is a rich man. Who? Shyamoli Chetia. She is a, she is a rich man, eh? Eh? What do you meaning? What do you meaning? Hello? Khatra meaning. Nai ola. She is a rich man. আচ্ছা, মোৰ আমাৰ লগতে আছে। এতিয়া ফোন নকৰিছোঁ, মোৰ মানে চাৰ্জ নাই দেই। মই আহিলে ফোন কৰিম বাৰু। Charge kiman? 47. Mobile lo kiri kena jaise jabo. Guys, hobo, vlogs bonabo etia. Aji to imani ase. Apni khan comment kora manu khan sobke thanks janai kena ase de. Moi ke comment kora, moi ke question kora. ইমান বেয়া দেখাইছে ন? Bye bye, guys. Aro next, aro live ahibo. Aro live ahile to na, live ahile to ekbar moi post kuribo live ahibo koina. To aji to imani ase, guys. Next live vlog te apni khan sob ke log pabo. To bye bye, guys. Bye bye. Bye bye. Bye bye, guys, bye bye. Etia to vlog bonabo ase de. Etia to khana bi ahi kena ase. Oh, khana to aha nai, khana to ahibo. Etia vlog bonabo etia to. To aji to imane ase. Next vlog, live vlog te apni khan sob ke log pabo de. Bye bye. Anyang, bye bye, bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Hello. Bye bye, guys. Bye bye, bye bye. Bye. এতিয়া দিয়া, এতিয়া আমাক নিদিবি আকৌ। এতিয়া যোনটো ফটো দিছে, এইটো নহয় আকৌ। এইটোৱে আকৌ। মোৰ এইটো।